Aèng ta' ètorap, ro'-kerron ta' èsemprot, koros ta' èpupuk, rombun ta' èbuwâng, sènga' open ta' ètebbâng, pa' polo tong arè ngèbâ'âghi karanjhâng, maddhi bhungkalan, Pak, kon. Dhâddhi, mon bâdâ rebbhâ kodhu èrao, bersen, tadâ' aèngnga kodhu ètorap, mon koros kodhu èpupuk, mon bâdâ ro'-kerron kodhu èsemprot, sènga' open tebbâng, pa' polo arè molong terrong. Nah, rèng adhunga ghânèka kèyan, bâdâ perawatan, lèlèma' kèyan. Mon rombu, rao. Napa sè ngarombuin mon duwâ bân ibâdâ? Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'du. Hadirin para undangan sè tan kaulâ moljâ'aghi sadhâjâna, para kiai, keluarga besar dari Sohibul Hajah sè tan kaulâ moljâ'aghi. Pertama, tan kaulâ mengucapkan rasa syukur alhamdulillah dâ' hadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè ka'dimma kalabân ridhona Allah, tan kaulâ sareng para panjhennengngan bisa ngadirin oncanganèpon Sohibul Hajah dâlem rangka walimatul urus pottrana. Dâ' ka'dinto mandhâr moghâ kamantan sè duwâ' dan kaulâ panjhennengngan sadhâjâ, sadhâjâ para keluarga kita, pottra-pottrè kita, orèng seppo kita, leluhur kita, bân sadhâjâ para ghuru-ghuru kita, lèbât acara ka'dinto mandhâr moghâ sadhâjâna bisa mèkèngèng ridhona Allah Subhanahu wa Ta'ala. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Shiratal mustaqim, shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Kamantan sè duwâ', dan kaulâ panjhennengngan sadhâjâ bân sadhâjâ sè kasebbhut sè ghi' bâdâ, lèbât acara ka'dinto jhughân mandhâr moghâ sareng Allah èparèngana barokah omor, barokah èlmo, bân barokah katoronan. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Dan kaulâ panjhennengngan sadhâjâ sè mungkin è sa'at samangkèn ghâdhuwân kaluwarga sè songkan mandhâr bân Allah èpalekkasa saè, sè dâlem kabâdâ'ân sossa mandhâr dhuli pasenneng bân Allah, sè andi' pottra ghi' ta' mangghi jhudhu mandhâr bân Allah èpalekkasa mangghi jhudhu, sè andi' tangghungan otang dhâr dhuli paponapa bi' Allah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Shalawat bân salam moghâ-moghâ tetep èyatorraghi dâ' Junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan kaulâ panjhennengngan sadhâjâ bân sadhâjâ sè kasebbhut, otamana kamantan sè duwâ', mandhâr moghâ sadhâjâna bisa mèkèng bâgiyân syafa'atèpon Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Shiratal mustaqim, shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Mandhâr moghâ dan kaulâ panjhennengngan sadhâjâ èpadâpa'a ka bulân Ramadhan sè bhâkal dâteng bân bisa ngalakonè ibâdâ sè maksimal, sè samporna, sehingga è bulân Sabâl kaulâ panjhennengngan bisa bâdâ perubahan-perubahan hidup sè lebbi saè. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Hadirin para undangan sè tan kaulâ moljâ'aghi, sabellunna tan kaulâ tor-mator, langkong dhimèn tan kaulâ nyo'ona sapora sè sobung bâtes. Kalerressan malem mangkèn kaulâ bi' towan roma èberri' tugas kaangghuy ngèssèn acara panèka. La panèka bânnè berarti tan kaulâ lebbi pènter bân panjhennengngan, ghing kabhendherrân nèka. Ibarat orèng arèsan kateppan kaulâ malem mangkèn sè ngèdhing ellotan nèka. Dhâddhi makkè la pènterran ta' ngèdhing ellot, neng-enneng. Hadirin para bos molja, setiap acara walimatul urus nèka ta' lepas kalabân selingan pangajiân. Diharapkan kalabân pangajiân nèka sopajâ kamantan nèka andi' sango mental sè kowat dan spiritual sè kowat kaangghuy menjalani hidup berumah tangganya ke depan. Sabâb hadirin para bos molja, ngajalani hidup berumah tangga nèka tidak semudah yang kita bayangkan. Banyak hal-hal sè ta' pernah terbayang dalam pikiran ghi' mangsana abâ' bujâng nèka terjadi. Sehingga tidak sedikit pasangan laki bini nèka gagal menjalani hidup berumah tangga, tenggelam di tengah perjalanan. Dâteng neng pengadilan ghi' bâtaon dulekon, sataon, rèng bân tèbus sè pèsa lebbi 1000 pasang, Pak. Nèka sèttong bukti kegagalan. Anapa? Karena kurangnya kesiapan mental dan spiritual. Hadirin para bos molja, sadhâjâ pasangan laki bini ingin hidup bahagia. Sobung kamantan ingin melarat, Pak Guru. Mangkana tolesan-tolesan mon pon pregos. Mohon doa restu, semoga bahagia. Sobung sè ngoca', "Semoga miskin," sobung, Guru. Èdorong kalabân pangaterro, ingin hidup bahagia, rèng seppo jhughân ingin melihat pottrana hidup bahagia dalam rumah tangganya, nèka pas melibatkan bâlâ tatangghâ kaangghuy minta tolong adu'aaghi Sana' famili papolong, ru-ghuruna jughân èpapolong. Nah, dhâbuna Ghustè, mon orèng adu'a lebbi rèng 40 nèka du'ana èjamin mustajab, kan. Di antara sè adu'a, mon sala sèttong di antara sè adu'a nèka bâdâ sè èangkat bâli bân Allah kaangghuy menjamin du'a nèka èkabul bân Allah. Nèka bi' rèng 100 nèka. Pastè du'a nèka ètarèma. Kèng marè du'aaghi kodhu bâdâ follow up, can bhâsa mangkèn. Bâdâ tindak lanjut. Mon marè du'aaghi paghun ngandellaghi du'ana tatangghâ, kamantan mandung tèdungan malolo, Pak. Makan, tèdung, makan, tèdung, ra. Ta' bisa. Bahagia bânnè sulapan, tapè nèka parlo proses. Nabi nèka, Pak, lambâ' narèma parènta dâri Ghustè Allah kaangghuy menyebarkan Islam ke seluruh lapisan dhunnya. Penasehatta, motivatornya, pendampingnya, nèka rajâna malaèkat, malaèkat Jibril. Nabi setiap hari apowasa, nèka resep Nabi, kan. Dhâbuna Nabi, "Katarèmana du'ana sèttong kabulâ, mon teppa' kabulâ jârèya adu'a, tabu' kosong dâri kakanan." Orèng mon terro dâddhi rèng molja, terro dâddhi rèng sukses, bâdâ katondhuna kodhu buwâng. Dhâddhi, untuk mencapai sukses nèka kodhu siap lapar, kodhu siap tangè, Pak Guru. Nèka resep Nabi. Nabi dengan cara seperti itu, motivator, penasehat malaèkat Jibril, rajâna malaèkat. Tugas langsung SK dâri Ghustè Allah, nèka neng è Mekkah 13 taon ghi' ta' hasil, Pak Guru. Sampè' bâdâ parènta hijrah ka Madinah, sampè' di Madinah bânnè langsung hasil, 10 taon baru hasil. Dhâddhi, proses perjalanan Nabi berjuang untuk mencapai sebuah kebahagiaan hidup sadhâjâ ommatta nèka 23 taon, Pak. Bâdâ pasangan lakè binè ghun akabin lè 3 bulân, la ta' kowat mellè motor, sè lakè mènta pèsa. Nèka ta' tèbârâs nyama, Pak. Dhâddhi proses, Pak. Orèng mangkèn umumma mènta mangkèn sè pastè èpakènna mangkèn, Pak. Orèng mangkèn ngaghâru. Terro salametta dâri tabbhârâ' motor kèng tèdung è tengnga lorong, Pak Guru. Kan pokokna tabbhârâ', Pak Guru. Konsep Islam nèka tidak sesulit yang kita bayangkan dan tidak sesulit kita yang jalankan, Pak. Can dhâbuna Kanjeng Nabi, "Orang ingin hidup bahagia, taraktu fikum amroini lan tadillu abadan in tamassaktum bihima, kitaballahi wa sunnata rasulih." Engko' adina pusaka duwâ' ka bâ'na kaum muslimin. Bân ta' bhâkal petteng dalam menjalankan kehidupanmu, baik dunnya maupun akhirat. Tapè lamon bâ'na dâlem odi' noro' duwâ' tang pusaka, iyâ rè Qur'an bân dhâbu-dhâbuna Nabina. Orèng mangkèn ngangghuy pèkkèran, Pak, ta' buru ka Qur'an. Dhâddhi, bânnya' rèng stres mangkèn. Mon bhâsa lambâ' kan ghilâ, Pak Guru. Dhâbuna Allah jelas, "Fa idza azamta fatawakkal 'alallah, innallaha yuhibbul mutawakkilin." Manossa nèka andi' kaputusan apa, andi' rencana napa, andi' pangaterro napa, andi' usaha napa, passra'aghi ka Ghustè Allah. Allah sangat cinta ka manossa sè lebur masakin abân Ghustè Allah. Jhânjhina Allah, "Wa may yatawakkal 'alallah fahuwa hasbuhu." Orèng mon dâ' passra ka Allah, Allah nèka mastè nyokobhi, Pak. Artèna, "Fa idza faraghta fanshab wa ila rabbika farghab." Alako pateppa', pasaduwâ, pasèpa', Guru. Nèka atoran Qur'an. Mangkana Allah adhâbu, "Mon manossa nèka bisa lako teppa' duwâna sèpa', èjhâmin bân Allah dhunnya akhèrat ta' bhâkal malarat." Sè ajhâmin Allah, "Wa allaw istaqamu 'alat thariqati la asqainahum ma'an ghadaqa." Manossa nèka sè rabi saos kalau dalam menjalankan kehidupan, menjalankan usaha, masih siap berjalan lurus di jalan Allah, noro' Qur'an bân dhâbu-dhâbuna Nabina, maka mastè rezekkèna akan melimpah ruah. Nèka buktè bisa dilihat mata, Pak. Mon bulân pasa, sabung rèng Islam malarat, Pak. Mon ta' pajhâlân tarèn ka por-dâpor, palèng ta' amassa' ko' ajâm, Pak. Sampè' ka tellasan, setiap roma andi' jhâjhân, bân jhâjhânna cem-macem. Possa' mèjana, Ghuru. È ampèr, kamar tengnga, è budi bâdâ kabbhi, Pak. Anapa? Sabâb di saat bulân Ramadhan nèka kennengnganna orèng semma' ka Pangèran. Abhâjâng ama'mom bân arè. Marè abhâjâng ghi' abhâjâng sonnat, abhâjâng witir, abhâjâng tarawih, ghi' adarus, ghi' ka langghâr nyambi kolo pasabârâng, kacang sabârâng, sadâka. Malem jâgâ adarus ghi' bâdâ sè abhâjâng tahajjud, marè asaor. Sèyang ghi' apasa, Masya Allah. Ètotta' rezekkè bi' Allah, Pak. Sudah tahu buktè seperti itu, kenapa bulân Sabâl ma' pas ambu ta' ama'mom polè abhâjâng, Ghuru? Bulân takèpè' entarèn, masaporana, bângalan, bidhâ ngetthok sè kalowar la, jhâjhân dâ' sakalè, Pak. Padahal jhâ' sèngè pagghun, ghi' jhâ' tarawih, Pak, mon bânnè bulân pasa ghâruwa. Witir ghântèna ghâruwa, Pak. Mom terros, bhâjâng ma'mom, bhâjâng witir, kobâlâ bâ'diyân lakonè, maca Qur'an, sadâka, palancar pagghun. Bâ pagghun aèssè mèja ghuru toplès ghâruwa. Aèssè jhâjhân ghuru. Bulân Sabâl ta' endâ' la, ghân bulân Sabâl. Dhi' jhâjhân sè cokop, Pak. Padâ andi' kabbhi tatangghâ, andi' budina tadâ', kakan dhibi' jhâjhân bârâ' ghâruwa. Nabi ajhâmin, noro' Qur'an, noro' dhâbu Nabi, ca'na Nabi, konsep sederhana, "Man shalla shalawatil khamsa ma'al jama'ati, falahu khamsatu asya'a." Orèng mon bân arè sanggup bhâjângnga ma'mom lèma' bâkto, Allah akan memberikan hadiah lèma'. Sè partama, la yusibuhu faqrun fid dunya wal akhirah. Dhunnya akhèrat ta' bhâkal èpamalarat bân Ghustè Allah. Nomor dua, yarfa'ullahu anhu adzabal qabri. Allah akan membebaskan siksa kubur. Nomor tello', yu'ta kitabahu biyaminihi, paghi' tèng narèma catetan amal bi' Allah èpanarèma bi' tanangnga sè kangan, sebagai tandhâ bahwa orèng nèka bebas dâri sèksaan. Nomor empa', yamurru 'ala sirati kal barqil khatifi, ketika mau melewati Siratal Mustaqim kelak, nèka bi' Allah, perjalanan sirata èpaceppet bagaikan petir yang menyambar. Nomor lèma', yadkhuluhullahul jannata bila hisabin wala adzabin. Allah akan masukkan sowarga tanpa hisab dan adzab. Nèka sè ajhâmin Nabi, Pak Ghuru. Kèrèng orèng mènè pidâto mènyanta parcajâ. Ta' bisa jâ' lè' tading toro' èko, lèncèr anèko. Bisa ghi' na' bânnè ko. Tèng mon ghi' aè ma' momolo, jhâ' dâ' lakon, wah, orèng rè kendâ' lakon, Pak Ghuru, Pak. Nèka kebiasaan orèng Islam seperti itu. Mon pangajiân lebur ka buru ka tèmor, puh, nompa' Chevrolet, taghâr ta' tao kabahayana. Dâ' manè pangajiân, gawat ghâruwa. Kalagghunan nè entarèn kol 8. Entar ongghu pangajiân bân malem nè. Bân entar la kodhu kaniya dâri bungko' ko. Possa' lon-alon. Kèyaèna bânnya' sè hadir, sè apidato katello kèyaèna. Apa can dhâbuna kèyaè? Tao èko. Nèng Islam ma' ghâruwa. Dhâddhi sè ta' abhâjâng, pagghun ta' abhâjâng, sè bângal ka rèng, pagghun bângal ka rèng towa, sè nokolan binèn, pagghun nokolan binèn. Adâ' hasil, Pak. Otèbâng tar bhuko-bhuko tadâ' hasil, Pak. Tango' nèng è bengko ngajhi. Mon dâri marè maghrib berangkat, kol 12 ghi' buru dâteng. Mon nèng è roma maca Qur'an, ollè sanapa juz nè pon. Ghânjhârân jelas, sèttong huruf 10. Mon sampè' ollè du juz sanapa huruf panèka. Dhusa èkosot, rajekkè nancel, Pak. Artèna jhâ' sakèng bâdâddhu, makè la ta' alako ju'-toju' kor marè maghrib ngajhi, molè kol 12 ngajhi. Ngakan, Pak, kasar, Ghuru. Anapa mas nèka? Nabi, Pak, sè jhâmin. Sapa orèng sè sanggup bân arè endâ' maca Qur'an nèng è bungkona, dhunnya akhèrat ta' bhâkal malarat. Ngakan Nabi marèta, napa nyamana? Dhâbuna Ghustè Qur'an. Maca Qur'an bân nèng è bungkona. Orèng mon endâ' maca Qur'an nèka, dhunnya akhèrat ta' bhâkal pamalarat bân Ghustè. Anapa sabâb? "Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa syifaa'un wa rahmatul lil mu'minin." Qur'an nèka èpatoron ka dhunnya bi' Allah, nèka adalah rahmat dan obat. Mangkana parènta'an Ghustè, "Zayyinu buyutakum bi qira'atil Qur'an was shalah." Dândânin bengkona bân jâ kabbhi kalabân bâca'an Qur'an bân bhâjâng sonnat. Palèng ta' maca rumah tangga kalau ingin sakinah mawaddah dan warahmah, marè maghrib bân sobbhu nè' sakonè'na sorat Yasin. Can Nabi, "Man qara'a Yasin fis subhi yakunu fi amanillah ilal masa'i, wa man qara'aha fil laili yakunu ahluhu fi amanillah ilas subhi." Mon bâdâ orèng poron maca sorat Yasin marè bhâjâng sobbhu, maka odi'na bi' Allah èjhâmin aman sampè' matahari terbennam. Mon malem marè maghrib maos polè, maka sadhâjâ kalowarga sè bâdâ è roma nèka bi' Allah èjhâmin aman sampè' sobbhu. Dhâddhi Yasin ghâbây paghâr. Soal tingkat keamanan, ya tergantung Yasin sè èbâca. Sajân bânnya' maca Yasin, tingkat keamanan semakin tinggi. Aman dalam bentuk umum dâri kamadaratan karana ekonomi, karana panyakèt, gangguan tatangghâ, ana', binè, èparlowa, mattowa, nèka prai. Dhâddhi, mon ghi' bâdâ masalah rumah tangga, bânnè kèng korang salèbâr sabâna, bânnè kèng korang rajâ panghasèlna, korang Yasinna pèra', Pak Ghuru. Nah, mon Yasin aromasa lanjhâng ghâllu, bâdâ sè pandâ'ân polè, Fatihah, Pak. Can Kanjeng Nabi, "Fil Fatihatil kitabi syifa'un min kulli syammin, fil Fatihatil kitabi dawa'un min kulli da'in." Nèng Fatihah nèka bâdâ penawar segala racun, ada obat segala penyakit. Mangkana setiap kepentingan mon sè anyama salameddhân, sanè' kènè'na nèka sè èmaos kaadâ' mestè Fatihah. Molaè ghellâ' nè Fatihah malolo, Pak, dâri sacem-macem permintaan. Karena obat segala penyakit, penawar segala racun. Penyakit sè berhubungan langsung bân Sè Kobâsa, dhusa. Mandhâr mogâ almarhum sadhâjâ dhusana èsapora, amal bhâghussa ètarèma. Al-Fatihah, kan nèka, Pak? Sè hubungan bân rèng odi' ghellâ' amola. Mandhâr moghâ kamantan sè duwâ' dâddhi pasangan sè sakinah mawaddah warahmah, bahagia, sejahtera sadunya. Al-Fatihah. Mandhâr moghâ bayi sè salameddhân dâddhi bayi sè soleh bân solehah. Fatihah. Mandhâr moghâ Pa' Su bân Bu Su sè bâgiyân ngalakon ibadah haji bân umroh, mandhâr èparèng berangkat salamet, palèman salamet, sehat bhâdhân, samporna ibadahna, molè ngèbâ haji sè mabrur. Al-Fatihah. Kabbhi Fatihah, Pa', ghârowa. Rahasiana nèka, dhâbuna Nabi, Fatihah itu obat segala penyakit, penawar segala racun. Ulama tegas adhâbu, mon bâdâ orèng sanggup bân marè bhâjâng endâ' maca Fatihah 20 kalè, maka èjhâmin odi'na orèng jârèya sejahtera. Kènèng orèng, ya, ta' parcajâ dhâng-dhâng ngono, Pa'. Ya, toro' orèng. Mesthèna kodhu paparcajâ pas lakonè, Pa', ghârowa. Orèng Islam ghârowa mangkèn, kaagâman korang yakin, ka Qur'an korang yakin. Dengan tidak yakinnya abâ' ka aghâma bân ka Qur'an, nah, orèng Islam bânnya' sè akolè, Pa', ghârowa. Selip sè jâ-rajâ, perusahaan sè jâ-rajâ, toko sè jâ-rajâ, dhin sèra panjhennengngan? Kolèna bhângsa kita kabbhi, Pa'. Ghârowa bâdâ perusahaan anyar, perusahaan sosis, ghârowa. Ca'na kerja sama Korea dan Jepang. Dâddhi direktur dan manajer-manajernya ghârowa orèng di luar kita. Tokang soto, tokang argona, Pa', sè malaèn cèthak bân sokona ajâm, ghârowa orèng Islam kabbhi, Pa'. Selip sè jâ-rajâ kok orèng Islam. Lambâ' è jhâman Wali Songo, Pa', orèng kafir akolè ka Wali Songo. Karna Wali Songo dhâghâng sukses. Ngabâssaghi jhârâghân sukses, sabbhâr èngghi, bijaksana èngghi, bâjârân ta' mota'aghi, bâjârânna larang. Akhèrra mènta maso' Islam, Pa'. Ta' osa ajhâk, ghârowa. Èghu'-ghângghu' bân Wali Songo, negara yang Hindu Buddha waktu itu bisa Islam 95%, Pa'. Matoto'a dâri marè Wali Songo ka 100%, ajuta'an tokang pidato, Pa', ta' hasèl. Karna ta' hasèl, rèng Islam dâddhi bânnya' sè akolè, Pa', bânnè dâddhi jhârâghân, Pa'. Nèka rèng-orèng ta' èpèkkèr, dhâng-kadhâng asokkor, "Alhamdulillah, Mas, ghulâ kalowar sakola langsung nemmo kalakowan." È kamma? Nèka toko pajhennengan, du. Abâ'na kolè ka rèng kapèr, sokkor ta' kèra komo. Nèka lopot pon, Pa', dâri konsep Qur'an. Kulâ panjhennengngan tuntutannya, bhâjângnga ma'mum, Qur'an tiap hari baca. Èjamin bân Ghustè Allah. Dhunnya akhèrat ta' kèra malarat, Pa'. Nomer tello', sedekah palagghu. Nèka dhâbuna Nabbhi. Palagghu bân bhânar sedekah, tako' dâri yâ itu bâdâ takdir jhubâ' sè bhâkal tao kalabân lagghu bân bhânar sedekah, bisa terhalang bi' ghânjhârân sedekah. Anapa? Sabâb sedekah nèka, ca'na Nabbhi, "As-shadaqatu taruddul bala wa tutawwilul umur." Ghunana sedekah nèka nolak bâlâi bi' malanjhâng omor. Nah, dâddhi mon kulâ panjhennengngan sedekah, jhâ' kalowar ka dâlem, abâlânjhâi binè bân ana' nèka sedekah. Pessenna Nabbhi, mon bâ'na sedekah, niyatè sedekah jiyâ untuk orèng-orèng matè bân laluhur. Ghânjhârân langsung kalowar duwâ'. Sè adâ', sè asedekah sèttong nolak bâlâi bi' malanjhâng omor, untuk laluhur bisa matèra' kobhurrâ, Pa'. Kaniyat, "Ya Allah, kulâ sabbhân arè abâlânjhâna binè bân ana'." Niyatta ghâbây sadhâkana pa' bân bu', pa' bu' matowa, sadhâjâ ghuru-ghuru Abdul Majadi bi' tan-tarètan, dâ' tassaghi. Bâgi bâlânjhâna. Sè binè' asedekah ka sè lakè'. Kabâgi bhiddhâng mon sè lakè' tojjhuwân bhiddhâng. Kaniyat, "Ya Allah, kulâ sabbhân arè ngaladhinè lakè. Aghâbâyyaghi bhiddhâng, atana'aghina, nyassa'aghi kalambhina bân èn-laènna." Ghâbây sadhâkana pa' bân bu', pa' bu' matowa, sadhâjâ ghuru, majhâdi' bi' tan-tarètan dâ' tassaghi ghuru. Lè nèka ekonomi bhâkal èangkat bân Ghustè Allah. Anapa? Du'ana laluhur, ghârowa. Karna laluhur ketika pon ghânjhârân sadhâkana dâpa' ka dâlem kobhurrâ, nèka laluhur pas adu'a ka Pangèran. Nah, kan bi' Nabbhi parènta, "Tasaddaq ala mautaka." Asadhâka bân kaangghuy rèng-orèng matè bân. "Innallaha ta'ala qad wakkala malaikatan yahmiluna sadaqatil ahya'i ilaihim." Karna saongghuna Allah Ta'ala bhâkal makèlaghi para malaèkat kaangghuy ngèbâ ghânjhârân sadhâkana sè odi' ka sè matè dâlem kobhur. Ketika ghânjhârân kadâpa' ka dâlem kobhur, "Fayafrahuna biha asyadda ma kanu yafrahuna fid dunya." Ahli kobhur padâ senneng kabbhi, lebbi senneng ètèmbhâng abân ghi' odi' èberri'in sesuatu. Karna sennengnga, "Wa yaquluna," pas adhâbu, dhâbuna aropa du'a, "Allahummaghfir liman nawwara qabrana wa basysyirhu bil jannah kama basysyarna biha." Ya Allah, sapora'aghi dhusana orèng sè matèra' kobhur kulâ bi' ghânjhârân sadhâkana, bân anyo'ona tolong pabhunga'aghi odi'na kalabân kabhunga'an-kabhunga'an sowarghâ akadhi orèng ghânèka mabhunga kulâ sa'at mangkèn kalabân ghânjhârân sadhâkana. Nèka du'ana laluhur, Pa'. Orèng binè' ta' wajib aghâbây bhiddhâng, atana', nyassa kalambhi ta' wajib. Napa polè, Pa', bersihan kandhâng bi' ngarè', cè' ta' wajib, Pa', ghârowa. Tugas orèng binè' nèka ngarabât abâ', ngaladhin lakè, è nalèkana abâ' nèka bhuto lakè, Pa', ghârowa. Dâddhi, mon bâreng lakè' ta' èkabâgi bhiddhâng, jhâ' son-manoson, bânnè lakon rèng binè', jhât ghârowa. Mangkana ghulâ è bengko ka bhiddhâng dhibi', Pa', ghârowa. Jhâ' bânnè lakon, ghârowa. Orèng apèsa polana ta' endâ' ngaladhin sè binè', ghârowa. Bânnè lakon, Pa'. Kèng ompama bâdâ rèng binè' endâ' ngaladhin lakè', ghânjhârânna lipat ganda. Mon bâdâ orèng binè' endâ' ngaladhin lakè', aghâbây bhidhâng sacangkèr, bâgi ka lakè', nèka ghânjhârânna padâ bân asadhâka sabidhâk cangkèr ka sabidhâk fakir miskin. Mon aberri' nasè' sapèrèng, nèka padâ bân asadhâka sabidhâk pèrèng ka sabidhâk fakir miskin. Endâ' nyessa'aghi kalambhina, dhusana ècapora bi' Allah, dârâjhât èangkat bân Ghustè Allah orèng binè' nèka. Sedekah, niat untuk orèng seppo. Nomer dua, kalowar sakonè' mon bâdâ tamoy, ladhin pateppa', niat ghâbây sadhâkana laluhurra. Sakalipun itu tatangghâ. Hormat pateppa', sabâdâna panjhennengngan. Kateppanna sè èmassa', mèkkèla tatangghâ dâtengnga bung-labung, ta' napa, Pa'. Bu saporana bung-labung, cè' kanjhâng, kèng bâdâ kapentingan. Toju', bâri' bhidhâng, jhâ' su-su la. Maso' ngibâ rahmat, ketika segera bâri' bhidhâng, rahmat toron, coma panjhennengngan. Ting lamon su nèka sapa? Tatangghâ molè sè ta' kalambhiyân nèka, dhusana panjhennengngan cabut bi' Allah. Apa bhâreng bân kurang maso' nèka? Rèng-orèng dâng mon tatangghâ pajhât èdhingngaghi. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Sapa, Ka'?" "Ya, mano, jhâ' lèbât." "Binè bhidhâng." "Ya, ta' osa, jhâ' mano, ta' moyang." Dâggi' la bâli polè. Paham, pon? Ladhin pateppa', Bang. Mon parlo, bân arè bân na' bân no. 10 kalè tettep èkabâgi bhidhâng mon ko. Mana ya? Bâ'na ngibâ rahmat, bâ'na matoron rahmat, bâ'na makalowar tang dhusa. Nèka carana, Pak ghuru. Dâ' ka. Dhâddhi tello' nèka, pon. Bhâjâng ma'mom, maca Qur'an, sedekah. Rumah tangga pasti akan sakinah, mawaddah, bân warahmah. Mon kècèng nambâ-tambâ du'aaghi, bhâjâng tahajjud bân duha. Nèka koncèpon, Pak. Makè pon ta' peddhâng andi' sabâ ta' andi' teggâl, bânnè PNS, bânnè P3K, nyaman odi', Pak ghuru. Makè pon PNS, Pak, mon bhâjâng ta' bhâjâng, nè-bânnèyan, Qur'an ta' maca, bisa èmèn ghâjina, Pak ghuru. SK ta' war-kalowar bâri' bang, komplain terros nga', ghuru. Bânnya' nga' ghânèka. Sajân mangkèn ghulâ èdâtengngè ca-kanca ru-ghuru, ghuru. Pak, saporana, Pak, nyo'on patonjhu'. Napa? Otang ghi' rajâna. Sèra sè nyoro otang. Bâ, ta' ghânèka. Sanapa otang, Pak? Satengnga milyar. Dhu, ghuru andi' otang satengnga milyar. Napa sè èbâjârrâghi bân bâ'na nèka? Ghânèka, Pak, pon ta' nemmo akal. Dhâ' remma carana, Pak. Minta ka Allah. Allah Maha Kaya. Kabây napa sampèyan pèssè? Jhâringan ghulâ ghuru kèya, sampè' pensiun ghulâ ghi' ngabâs pèssè satengnga milyar ta' pernah. Napa polè, Pak, andi', Pak, neggu' ta' andi'. Nga' sampèyan satengnga milyar nèka no dâri Bisokè kantos numpak sepeda Prima ghânèka, emmat 500 juta ghânèka ènapa sampèyan. Dhu, ta' onèng sè bânta, Pak, jhân. Lebih besar pasak daripada tiangè, kok. Nah, pinter bhâsa, kèra. Minta ka Allah, pon. Allah Maha Kaya, Maha Bellas, Maha Ngonèng kabhutowanna sadhâjâ kabulâna. Kèng bâdâ carana, dhârem, pèlè, apasa, napa mèyana tangè. Ghulâ siap kaduwâ-duwâ, dâri bhângghâ jhâ orèng, Pak, ghulâ bâcana. Oh, pas, maca Yasin, sanapa kalè, Pak? 41, sakup, sakup. Aca, Pak. Bulân Molod, Sabâl, bulân Sabâl, kacompo'. Dhârem apa? Alhamdulillah, jhârung rangè' luar biasa. Pona-pona otang, jhân. Mangkèn ghulâ ngatorana panjhennengngan, Pak, kacompo'. Bulân apa? Salameddhân hajiyân. Sè èntar ka Mekkah, abdhina, Pak. Lè sanapa taon, daftar. Sè khusus, Pak. Haji plat, Pak. Bân sè binè', Pak. Oh. Nyaong ghulâ Yasin. Èngghi, Pak, kok. Nyata Yasin nèka, kok. Tello' pa'-empa' kèn lan bhâjâng Qur'an, bhâjâng makmum, sudah sedekah itu. Bâlânjhâ pa'-empa' ka binè' jhâng. Mon bisa jhâ' tanding bâlânjhâna. Nèka kan sèpat Nabi. "Man wassa'a ala iyalihi yauma Asyura, wassa'ahullahu alaihi fi sanatihi kulliha." Mon bâdâ rèng lakè' abâlânjhâ'ân binèna ta' tong-ètongan, aberri' kabhebasan, napa polè teppa' tangghâl 10 bulân Sora, maka èjhâmin rèng lakè' sataon bhenteng ta' bhâkal pegghâ'ân bâlânjhâ, Pak. Ora lako, Pak. Artèna kalakowan nèka èpalancar, rajhekkè paghâmpang, Gusti Allah. Kèng kaulâ yakin mon rèng bâtong pon lambâ' sobung rèng nanèng bâlânjhâ mon ka binè'. Maksodda ka èngghi ca'na nè'-binè' nyarè dhibi', Pak. Oh, kala terhadap nèka itu dan sebagainya. Buat sè lako odang napa ka rowa? Lah, jhâ' man-nyaman andi' binè bisa nyarè pèssè, Pak. Mon ta' èbhârengngin bân iman, sè lakè ta' èreghâi, Pak. Andi' binè sala, ghighir ta' bisa. Jhâ' kèra maghighir, bân la tello arè ta' bâlânjhâi, la pakakan marè kodhu. Dâ' reghâna lakè, Pak. Sè lebbi bhâjâ tako' abhânto jhân roko', èbâr la cèlo', roko' ta' andi', pèssè tadâ', lako ta' jelas. Nyarè ambungan ta' nemmo. Ka tatangghâ tadâ' sè kalowar, Pak. Akhèrra mènta ka binè, "Andi' pèssè nè' bâdâ?" Nyamana mènèrèma bhâjârân binè. Bânnè sè kamè la. Dji Sam Soe jelleng la, refill. Roko' iyâ amper ngokos sè binè karo. Iyâ, ngebbhul yolon bân toy ko. Kèntè'è nyarè pèssèna arèsan, bâlâ. Lah, rèng lakè' mon terro nyampa lakè' ongghu pas, Pak. Lèlèma' nèka pon lakonè, Pak. Ca Qur'an, bhâjâng makmum, tahajjud, duha, bâlânjhâ palancar, Pak. Èjhâmin bân Gusti Allah. Nah, bâlânjhâna sedekah nèka padâ bân sapèda motor. Nèka ghâmbhârân. Allah beri tamsil, conto. Ketika mesin pon amonyè, bensin sè kabilator langsung toron, Pak. Onèng jhâ' mon mesin buto bahan bakar. Langsung toron, ta' osa toron. Kabilator èabâs bân tèngki, makè ta' andi' mata peddhâng, ma' sedekah bân nèya' èghântè'an, dâri tèngki langsung toron èghântè'an, rajâ'ân, Pak. Tèngki tadâ' pom sè èghântè'ana, pom tadâ' Pertamina sè ngèsèna. Artèna, sobung tètèng lebbhurrâ sedekah èkamalarat, Pak. Sajân mapan bâlânjhâna ka binè, sajân ghâmpang ghendhingan, Pak, sajân lorghâna. Nomer dua, sedekah padâ bân rèng mellè roko', Pak. Mellè roko' sapak, ding la èkaroko', apa kaèbuwâng ghi' bâdâ bhujânganna. Nah, nèka kan bhujângan. Pon ta' èkaroko' polè. Adâ' rèng ngowan mang bhujângan, Pak. Sabâb onèng, anapa? Mon ècepa' terros, colona katonon, Pak. Artèna sedekah nèka bâ' jhubân dhunnya sè kodhu èpakalowar. Mellè dhurin bân kolèn, dâpa' bengko pakakan bilâ èkolèn, kan kè' tabu', Pak Ghuru. Nah, sedekah lancar, rajhekkè paghâmpang. Karena sedekah tak bisa dihitung secara matematika. Nèka klasifikasi sedekah bâdâ pa'-empa'. Sèttong sè kalowar, 10 ghântèna Ghustè Allah. Mon èbâgi ka fakir miskin è sakètarra bâ', artèna orèng ekonomina bâbâna bâ'. Sèttong sè kalowar 70 kalè lipat Allah memberikan ganti mon èbâgi ka ahli familina. Tello popo, pa' popo sè ekonomina bâbâna bâ'. Sèttong sè kalowar 700 kalè lipat mon èbâgi ka tarètanna. Adhi', èyu, kaka', rèng seppo bân kamattowa. Sèttong sè kalowar 7000 kalè lipat Allah memberikan ganti mon èbâgi ka orèng-orèng yang sedang menuntut ilmu. Biayana ana' nyarè èlmo, ponakan, mungkin ana'na kanca, ana'na tatangghâ, mondhuk korang biaya. Tolongin, meskipun ta' 100%. Allah akan berikan ganti lebih banyak. Ghâmbhârna, Pa', padâ bân panjhennengngan nemmen jhâghung sèttong. Tamen. Dhing la tombu tèkan jhâghung, pagghun abhuwâ sabighi, Pa'. Ollè du tongkol kan, Pa' Ghuru. La asabighi, sabâ' è mènèyan tombu dhâddhi panjhâ', abudhu' 15, Pa'. Ollè 15 bulir, Pa' Ghuru. Nèka sedekah. Mon ngangghuy macem-macem, tong ghemmet padâ sakalè, kok. Iyâ, bâgi, iyâ, ta' tana' dhâggi', Pa', kok. Palang mon ngangghuy. Ta' bisa, Pa'. Dhâddhi lèlèma' nèka bâdâ. Pas lakonin. Ngarep hasèl, nèka bâdâ atoran, Pa'. Palèng sakejjhâ' okoranna rèng tanè nèka 41 arè. Nèka okoranna rèng nemmen ghângan. Bâdâ rèng nemmen terrong ollè samènggu polana ta' abhuwâ èdhâbu', ta' ghellem ghuru pa-apa. Rèng Islam ma'ghun mon alako kowat, sanè soro maca Yasin, soro maca istighfar, ta' kowat, Pa'. Ghellâ' bâdâ rèng pakem. Ghulâ pon 41 arè, Mas, ngalakonè Yasin, sanapa kalè? 11. 11 kalè. Ma' ghi' ta' anu, dan ma' ghi' ta' hasèl, dan. Bâ, mangkèn, empèyan maca Yasin 11, bhender napa enten empèyan macana Qur'an, ngènè, kok. Mon ta' bhender macana Qur'an, iyâ, pagghun tadâ' hasèlla. Orèng men-tamennan nèka 41 arè, mon terrong, salada, bisa panèn. Kor endâ' ngaladhin, ngarabât endâ'. Mon rèng nemmen terrong marè tamen, pas ta' ènga'-kènga'è, ta' èdhântana ka sabân, adâ' aèngnga ta' ètorap, ro'-kerron ta' èsemprot, koros ta' èpupu', rombun ta' èbuwâng, sènga' open ta' ètebbâng, 41 arè ngèbâgi karanjhâng, maddhi bhungkalan, Pa', kok. Dhâddhi, mon bâdâ rebbhâ kodhu èrao, persen, tadâ' aèngnga kodhu ètorap, mon koros kodhu èpupu', mon bâdâ ro'-kerron kodhu èsemprot, sènga' open tebbâng. 40 arè, molong terrong. Nah, arè ngadhungnga ghânèka kèyan, bâdâ perawatan, lèlèma' kèyan. Mon rombu, rao. Napa sè ngarombuin mon sabâbân ibâdâ? Hubungan panjhennengngan dengan sesama harus baik. Bi' tatangghâ kodhu bhâghus, ka rèng towa kodhu bhâghus, ka mattowa kodhu bhâghus, ka ru-ghuruna kodhu bhâghus, bi' tan-tarètan èparlowaè kodhu bhâghus, Pa'. Pabhâjhengan panjhennengngan adu'a ka Allah, la, lèlèma' lakonè kabbhi, bhâjâng ma'mum, maca Qur'an, tahajjud, duha, bi' sedekah. Tapè panjhennengngan ka rèng towana bângal, ka mattowana bângal, ka ru-ghuruna ta' nyabhung, karana laèn pèlèyan politik. Lambâ' tang kèyaè satèya bânnè la, moso misal. Ta' bisa, Pa'. Duwâ ta' mangkat. Arapa? Rombu, Pa'. Mon bâdâ, mon tadâ' aèngnga torap, torappa duwâ nèka sedekah. Pupu'en duwâ nèka pasa. Obâdhâ duwâ nèka ètangngè'è. Sènga' open duwâ nèka adalah dosa. Istighfar pabânnya', dosa tadâ', duwâ nèka mangkat, Pa'. Mangkana Nabi Ghuru ingin lepas dari segala bentuk penderitaan bân kamalaratan odi', pabânnya' maca istighfar. Nèka parèntana Ghustè. "من أكثر من الاستغفار جعل الله له من كل هم فرجا، ومن كل ضيق مخرجا، ورزقه من حيث لا يحتسب." Sapa orèng sè bânnya' istighfar ka Allah, Allah bhâkal ngosodhâ kamalaratanna, èghântèyan kabhungan dâlem odi'. Nomor dua, setiap ada kesulitan odi', bi' Allah pasti akan diberi jalan keluar. Nomor tello', Allah bhâkal aparènga rejhekkè, rejhekkè sè dâteng ta' kasangka. Karena kala ta' mungkin, tapè dengan istighfar, nèka bisa dâddhi kenyataan. Palèng sakonè', saktojuwân okoran panjhennengngan, 1000, Pa', istighfar nèka. Anapa sabâb? Penyebab utama tertutupnya pintu rejeki dan kemelaratan itu adalah dosa. Can Kanjeng Nabi, "كثرة الذنوب يمنع الرزق، كثرة الذنوب تميت القلب." Bânnya'an dusa nèka bisa notop labângnga rejhekkè, bisa notop matana atè. Orèng mon kabânnya'an dusa ghâruwa, nyarè pèssè rèpot, musibâna santa'. Mon èpaènga', ngoso' ghânèka. Nèngkèrèng dâjâ dusa. "لكل داء دواء، ودواء الذنوب استغفار." Tiap panyakèt bâdâ obâdhâ. Kèng mon dusa kodhu maca istighfar. Dengan istighfar yang cukup, lako teppa', insyaallah, odi' kaulâ bân panjhennengngan èpaseddhâ bân Ghustè Allah. Dan itu bisa dicoba. Èdhânteya kabhâr, 4 bulân dâri mangkèn. Mon tadâ' sè nebbusin, berarti tadâ' sè ngalakonè. Ta' sajjhâ pangajiân, la. Nyaman, Pa', ghâruwa Islam nèka. Dengan istighfar saja. Pon. Bhâjâng ma'mom, maca Qur'an, tahajjud, duha, sedekah. Tandhâ maca Qur'an, istighfar. Mon kenceng tambâin shalawat. Can Kanjeng Nabi, orèng mon dâ' maca shalawat, ko' jhâ' manossa palèng ontong odi'na. Anapa? Sabâb mon orèng maca shalawat ko' sakalèyan, Allah males 10, mon maca 10, Allah males 100, mon maca 100, Allah males 1000, mon dâ' maca 1000, ta' bhâkal matè orèng è sabellunna Allah membahagiakan hidupnya orang itu. Ghi' bi' bâdâ shalawat, orèng nèka bisa bahagia. Nomer tello', maca tahlil, la ilaha illallah. Can Kanjeng Nabi jelas, "إن قول لا إله إلا الله تدفع عن قائلها 99 بابا من البلاء أدناها الهم." Songghun kalimat la ilaha illallah nèka sèra bhâi orèng sè poron maca, Allah akan menyelamatkan orèng nèka dâri 99 macem labângnga bâlâi, terutama kemelaratan dalam hidup. Coba panjhennengan lakonè, istighfar 1000, shalawat 1000, tahlil 1000. Marè maghrib pon ngarta ngarorèng, ghi'. Usaha'aghi bhâjâng ma'mom, Qur'an sedikit baca, tahajjud duha kenceng lakonè, tanceng tanapa, bâlânjhâ palancar ka binèna, bâdâ tamoy ladhinè mateppa'. Insyaallah, odi' kaulâ panjhennengan èbâghi mapan, insyaallah. 4 bulân dâri samangkèn pon, setatnya. Coba, pas. Mon tidak ada perubahan yang signifikan, èntarèn. Jagatè RT 1, alamat jelas, bânnè kontrakan, Pak. Kan nyaman, Pak, ghâro. Tatapi nyambi, nèng sok ta' sukses, nyambiyan apa, Pak? Ta' osa. Ya, roko' lè kenceng roko' nèng bâko, sampè' mabuk è ampèr ta' napa. Nèng roko' bânnè gagak hitam. Nèng Dji Sam Soe-an nèka, Pak. Kan nyaman, kan? Kopi panjhennengan, sèket cangkèr, paghun è tanding. Ghulâ andi' dâpor, ya, andi' komporna, Pak, ya? È ampèr, Pak, to. Nyaman. Ènoman bisa mèlè, tadâ' kopi, bâdâ tè, tadâ' tè, aèng madu, tadâ' madu, bâdâ susu, Pak, bâdâ. Ènggi, kopi cai bâdâ, kopi peleppa bâdâ. Ènggi, lengkap, ora? Nyaman, ta' osa bayar, free semua, kan nyaman. Maso' lapar, insyaallah mulai kenyang. Jam berapa saja, kerja kol 1 malem, Pak. Nyaman, idan dia cover. Dhâddhi berani ngomong, berani tanggung jawab, Pak. Jelas, Pak, ghi? Pon, kan kata bhâi, sè bânnya', bânnya' ghâllu, aluap. Dhâddhi mandhâr moghâ bâdâ manfaata, kaulâ panjhennengan mandhâr ollè hidayah, ollè pètolong, insyaallah. Panjhennengan sè mèrengngaghi, kaulâ sè bhânta, mandhâr padâ bisa ngalakonè, dhâddhi orèng sè lebur berjamaah, lebur maca Qur'an, lebur sedekah, bhâjâng tahajjud bân duha. Rokon bân orèng seppo, rokon bân tarètan, rokon bân tatangghâ, Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم. Hadirin para undangan, mungkin nèka saos pamator, sala korang kaulâ nyo'on sapora. أخيرا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.